A ver, óvalos. Alto. Alto. Yo te hago prueba, a ver. Hatun Rumi. Chay, chay, chay. Pucará. Perdimos esta vez. Ahí va. Usted. A ver. Sí, ahí ve. Ahí. Aquí en primera base también tenemos el sí, ¿no? Ya, ahí está. Entonces, así. Allikuta lluchi, imata, imata agregay. Watan watanku maski yachashka urakumantami shamupani. Kaypimi ñuka ñañata shinaparkani, como rikupariankichik, chay ñuka ñaña chay representankapak riparka shuk llaktaman, Riobambaman rishpa ganaparka. Traje típico nishkakutami ganaparka, ñukanchik churakunakunata sumakllata churakushpami riparka. Imbaburapak chay banderakuna, ña kaypi ña kutin Pucarapa bandera colorkunata shina. Alli punlla mamakuna, mashikuna, ñuka shutimi kan Tamia Gabriela de la Torre Burga. Ñuka shamupani Pucará centromanta. Shuk watapi rurarkani Virgen Guadalupe mamata. Alli punlla taytakukuna, mamakukuna, ñuka shutimi kan Nina Dana de la Torre Burga. Ñuka charini 8 añota, shamuni Pucará centro, kayta wawa ñukami kani. Y también me enseñó bastante que no hay una barrera para mí. Ñukapak shutimi kan Rosa Arias, La Estación barrio La Esperanza San Roquemanta shamuni. Kaypi rikuchikuni ñuka barriomanta, shinallata churakushka kapan anaku, camisa, wallka, manilla, chiwita, yupaychani. Ahora en español.